Ekip tam di kani hubo. Nai, niche nai. Mai da ya. Jo, mai da ya. Ta jo. Hello guys, welcome back from Dimapur. Moi bosti phale bohi kena bishi din hoise hoile bi kinia nakura la kotha ekta etu huna karne yate ahi ase koina etu koi di ase. Intro short pa etia ama baba khan la kotha kuribo etu la details. Hoile bi etu mohan patient bishi dukh kura manu khan laga bimar laga serious hua laga jai kena bira major te aji etu baby Ngunshon toh 2 years ase. Tai ke ola nisna etu bimar khao tu moi ek bar bhi dikhibo na para aro bishi shocking aro family khan karne etu tu bishi bhari cheez hajira te jai kena hi kheti kurina kha manu ekta hua karne etu khobor pa karne upai na thaki na etu life tu mohan mili kena apni khan la prayer aro apni khan la support pra etu bacha tu bhal din ekta te pongjai dibole paribo nai koina ami khan ke request kuri karne ahi ase koina etu koi di ase. Duk tu takhan 10,000, 20,000 at the most bosti pra poisa ana do mane hajira jai na enika takhan ki pari ase etu bacha ekta life save kuri karne tu enika aha ase koi ase. Hoile bi unfortunately tai laga ama tu achanak te appendix olai ase koina etu bacha treatment karne aha tu achanak hospital te ama hi bacha ke sai thaka manu bimar hoina ama la operation tu lui kena ase. Etu karne tu poisa kiman ase etu ama la operation te hi jai jai ase. Aro bacha la case tu doctor khan koi ase ki etu Dimapur te, Kohima te, Shillong te etia hobole paribo. Etu tu bhal hoi jabo. Yate treatment ase kobole na para ekta jaga te hoi jai ase. Tumor tu bitor te olai ase koise. Maiki khan te mohan oms thake. Etu bitor te tumor tu olai ase koi. To etu ola tu opor te pura flash kuri kena ta bahar te mohan etu tumor la ghao tu mohan dikhi bole pari ase. I don't know etu tu capable ase na etu mohan ke allowed kuri na YouTube pra screen te display kuri bole. Bacha ase etu karne tu moi lobole pari ase koile ami khan opor te etu dikhai dibole ase. Etu karne bishi mon dukh te thaka karne bosti pra polai kena etu bacha life te mohan eke logote sacrifice kuri kena bhal din ekta te pongjai dibo koina ahi ase koina janai di ase. Anyway, etia tai laga ama baba khan laga etu details etu bacha laga opor te kotha huni jabo eke logote. Duita ni ga lo nya ko. Apai ni nya ko na. Ni ngoi no jaga do apai man no ko na mai ni hala mai. Thangshi duita. Bele ji. Ki ngun nam na na, amang ka na. Ngun ha sa na ha sa sa na ka. Now the ma ko. Now ko shi lai ni ko shi ma la so ko nu achanak ma appendix ka appendix lai le operation nu operation ta la. Ale ta tu ta ni za. Ale nam. Zam phong. Na ya nam yo ko kam. Zam man ma. Nam yo ko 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 to yo ko zam ha. Ina ban. Mohan duk te help kuribo aha karne bi khushi pai ase. Aro mohan toh hospital bacha karne, asol toh bacha karne aha ase. Aro achanak te moi la bimar olai kena operation kuri dise, appendix la olai kena, moi la operation kurise. Aro bacha karne ready kuri kena aha la, ana la poisa toh moi he khotom hoi jaise. Aro etu karne upai na thaki kena mati ase, mata nisna aise, khushi pai ase. Aru ami khan la mota aru atna para hoile bi bishi lage koina etu koi di ase. So guys, video yate short para koi kena etu end up koi di ase. Etu brother kuntu eta tai la baba para koi ase, bosti manu khan para eman alak fluent nai, Nagamese koile olop diktar hoi, etu karne bosti kotha para koi ase. Etu bi subtitle likha time te ami khan buji na thakibo, at the same time ama para bi adapt koi di ase. Tai khan la dukh kun ke kobole napara. Aru achanak te moikhan dukh pa time te dukh aru log pa bishi manu moikhan etu experience kore. Etu nisna toh bacha loi kena bishi etu bacha life bachai dibo karne kotha pati kena olop solop poisa jama kurina aha toh olta ama ke sob pilai ase. Appendix ulai kena tate operation loi kena. Eta toh bacha toh aru etia restless kandi kena hi enika thaki ase. Eta phone churi dia bi tahai karne etu olop aram kuri dibole, video lobo karne. Age ta aha time te bi enika kandi kena pai ase. Etu karne doctor khan para koa toh eta bi test jai ase. Hoile bi yate operation lobole toh iman possibilities nai koi ase. Aru yate near and dear Guwahati te hobi, Shillong te hobi, etu la facilities nai. Etu Vellore koi kena, moi pronouncing thik nahobo pare, hoile Vellore koi kena ekta jaga ase koi ase, north phale ase naki. So etu jaga te hi etu la treatment toh paribo koi ase. Aru repeat kuri ase, aji patients khan bishi alag alag major te bira time te bacha aru enika dikha time te bishi morom lagi kena enika ekta dikhi bole pari ase. Aru bimar toh bishi bhari bimar ekta tai ke olai ase. Age te koa nisna video ke pura etu dikhabole na pare. Etu YouTube la guideline te hi nai etu. Strike direct hoi jabo aru video tu tate tu chuli bole na para jaga te hoi jabo. Etu karne moikhan etu apni khan ke image tu show kuri na pare hoile bi moikhan urine ko jaga te kuri ase. Etu jaga te pura etu tumor tu olai kena flash kuri kena cover kurina ase. Aru etu sob tu bitor para shuru kuri kena etu niche tak la tu etu operate kuri dibole khole jaga te ase. Etu karne tahan bacha la life bachai dibole bishi mon, hoile bi nathaka manu howa para bishi mon dukh jaga te. Etia tu Isor ke pray kuri ase, apni khan ke madad mangi ase, aru apni khan la prarthana and support bishi laga jaga te ahi ase de kena viewers khan opor te janai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all. Aru na pahori bi scanner kuntu moikhan screen te display kuri di ase, or else description te jaise koile tate account laga number khan di ase. Contact number te ajikali transaction iman najai. Etu karne tu etu scanner te apni khan kiman pari ase madad kurise koile tu dangor blessing ekta etu dukh howa family khan te hobo koina etu janai di ase. Thank you.